Hello ripengrang, nisuengba sakantikon rimchaksotaia Morning Teer channel-ona. Dao attam nikprangna sakantinan attamnam, pringo nikprangna sakantinan good morning. Anga na·simangna morning-o kal·na gutirangko on·angtaina. 28 tarik Mongolbal salo kal·na gita mo. Daode 27 tarikni first round-ara morning-o batako kal·achim, 46-ko kal·a ne, 46-ko kal·a, FR-o aro SR-ode 99-ko kal·a. Daode anga mijalo na·simangna house aro ending-ko on·achim 4, 9, 9 aro 4. Daode ianingkon 4 house-de namen success ong·a. Indake mingna second round-aba ianingkon kal·a 99 ne, angni on·gipaoningkon. Game code-ko ra·oba na·simangna anga aganachim game code-oniko kal·bo. Uan 3 nokko kal·genchim ong·ode single house 4-ko kal·ronga ine anga na·simangna on·a. Daode 4 house-kon kal·a. Uan game code-oniko ra·nade 44, 45. Sapin mo. Indiba house-de namen success ong·a. Maina game code-oniko anga na·simangna tariaman on·ata. 3 nokko kal·genchim ong·ode 4 nokko kal·ronga ine mingna. 32 kal·aba mo, Sonibal salo, Robibalo. Indake mingna 3 nokko kal·genchim ong·ode 4 nokko kal·a single house. Na·simangna select ka·e on·achim. House ra·giparangna nama. Indiba da·alna 28 tariko kal·na, morning-o kal·na gita na·simangna on·angna. Iano na·simangna morning-ko on·atna ne. Morning-o kal·bo. House aro ending-ko na·simangna on·atna. Morning-o kal·na gita house-ara ong·jok 5 house aro 0 house. Indake mingna ending-ara 8 ending aro 3 ending. 83, 38 kal·bo. 05, 50, 58, 85, 53, 35, 08, 80, 03, 30. Ia house aro ending-oniko na·simang kal·engon, morning-na ulta bulta dake na·simang kal·bo ne. Daode anga na·simangna normal-o kal·na direct number aro hit number-ko on·angna, uni ja·manode na·simangna game code-oniko on·angtaigen, morning-o na·simang kal·bo. Direct number-na anga na·simangna ra·baha 40 ne, 40, 34, 68 aro 84. Iarangoniko na·simang kal·engon ulta bulta dake na·simang normal-o kal·bo direct number-niko ne. Daode anga na·simangna hit number-ko on·atgen, hit number-niko na·simang kal·bo. Hit number-na minggittam gutiko anga na·simangna on·atna. 23, 71 aro 69 ne. Minggittam guti hit number-na iarangko na·simang hit ka·e mingna kal·e nina gita man·gen. De, daode anga na·simangna game code-ko on·angtaina, game code-oniko na·simang kal·bo. First round-ara 46. House 4 house, aro ending-ara 6 ending. 4 nokko kal·genchim ong·ode 7 aro 6 nokko kal·ronga. Ending-ara 8 ending aro 9 ending-ko kal·ronga, 6 ending-ko kal·genchim ong·ode. Daode na·simangna iano namen target donga, 6 house. Maina 9 ge·gni donga, ge·sa ge·sade kal·apilani chance donga, 9 ong·jaode 6-ode. Ending aro house on·ako ong·ode, 9 aro 6-ko na·simang kal·bo, namen important ong·enga ne. Uni gimin ianingko na·simang house aro ending uningko gutiko na·simang tarie mingna kal·bo. 69, 68, 78, 79. Ending aro house-koba ra·bo, aro gutikoba na·simang ianiko tarie mingna kal·bo. De, na·simang iarangko morning-o kal·bo ne.